ТӀанусиса Хуриса ГӀалил Шамил. МахӀачхъала шагьар, Ленинил майдан, гьениб эхетараб чӀухӀараб мина, анлъабилеб тӀала, гьале кабинет, къаси нахъалъегӀан бакараб чирахъ. Машгьурав гӀалимчи хӀалтӀулев вуго, хӀал кӀолев БетӀергьан, цӀуне гьев нижее. ГӀелмуялъул ралъад гьалчӀелеб буго, гьелъул карачелал гучлъулел руго. Гьасухъе гӀадамал гӀедегӀун руго, жакъаги кабинет кьабун цӀун буго. Гьасул гӀумруялъул дарсахъ гӀенеккун, гӀисинал чӀахӀиял паналъун руго. Санкт-Петербургалъул институталда жакъаги лекциял цӀалулев вуго. Нью-Йорк, Лондон, Москва, тӀолго дуниял гьасул гӀакълуялъухъ гӀинтӀамун буго. Пикрабалъ цӀидасан ТӀануси буго, инсул минаялъухъ хӀасратлъун вуго. Хуриса ГӀалица гьаниб бицараб къисматалъул къиса къалъулеб буго. Дурго гӀадатлъиялъ тӀадегӀанлъарав, тӀадегӀанлъаниги гӀадатлъарав мун. Мун гӀагараб росдал къиматаб жавгьар, мун инсул цӀаралъул хӀикматаб цо цӀва. Зодоб цӀваялдацин цӀар лъурав Шамил, цӀвалъун хутӀила мун росуцоязе. Росдал адаб ккурав, гӀадат цӀунарав, ТӀанусиса Шамил, мун нижер чӀухӀи.